Vinaka na wekaqu. Nanuma tiko na Kalou e lomani iko kei iratou kece na nomu lewe ni matavuvale. Ko sa vakarautaki keda tiko oqo ki na nona lesu tale mai na noda Turaga. Au sureti iko tale na tiki ni aua oqo, ni da rogoca tiko na vosa ni Kalou mo tauri koya vakabibi. Dua tale mada na noda masu. Kemuni na Kalou na Tamai keimami, na Kalou vinaka dau loloma, na Kalou ni lewa tu na vuravura kei na lomalagi tale ga. Keimami tiko ga oqo na nomuni tamata voli ena nomuni dra. Keimami sa kerea tiko na nomuni veivakavukui me rawa ni matata vei keimami na nomuni vosa. Kerei tiko na nomuni Yalo Tabu, na vu ni ka dina. Vakatakila vei keimami na ka kece ga e dina me baleti kemuni. Ka dikeva na lomai keimami Turaga, ke o ni raica kina e dua na itovo ca, na tawa vakabauta se na talaidredre. Ni yalovinaka na Kalou, vukei keimami nikua, me keimami kua ni vakadarodaro tiko me digitaki kemuni kusarawa. Na vakalevu na ivakabokoci ni valavala ca o ni mai cakava mai Kalivari. Keimami sa kerea me vakamatatataki vei keimami ke dua e vakarorogo tiko na tiki ni aua oqo, ko ni gadreva mo ni vakabula, ni vosa ki na lomana. Keimami masu kerekere ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Wekaqu, nikua sa iotioti ni noda ulutaga me baleta na lewe tolu vakalou, se me baleta na tu vakalou, se na Kalou koya e dua bau ga. Au sa nuitaka ni sa na matata tiko vei iko na Veiyalayalati Makawa, e kainaki tiko mai kina ni dua ga na Kalou, sa da mai lade na Veiyalayalati Vou. Sa mai raica kina o Jisu sara ga sa tekivu tukuna, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Jisu me vakabauti, o koya tale ga na Kalou. Dua tale na nona vosa o Jisu, a kaya vaqo: E vinaka cake vei kemudou meu lako yani, me rawa ni lako mai na noqu Yalo Tabu. Jisu sara ga, koya na Kalou, koya e kila vinaka na ka e baleta na Kalou, e mai vakatakila o koya e dua ga na Kalou, ia e ratou lewe vica? Tolu. Okay. Eda sega ni rawa ni kaya ni tolu tiko na Kalou, sega. Sa da na yaco ga ena ka e volai. Sa da raica oqo na relationship, na veiwekani e tiko vei iratou na lewe tolu vakalou. Okay? na veiwekani e tiko vei iratou na lewe tolu vakalou. Kaukauwa. Veitalia sara na yawa ni vanua, e sega ga ni tawasei iratou rawa. Ni Yalo Tabu sa tiko oqo e vuravura nikua. Jisu sa tiko na liga imatau i Tamana, tiko tale ga kina na Kalou na Tama. Dina ga ni ratou veiyawaki tu ena vuku ni vanua, ia eratou dua bau tu ga ena nakinaki, ena vakatulewa, kei na ka me caka. Eratou dua bau tu ga. Eratou lewe tolu vakalou, eratou veivotai tu ena kaukauwa kei na bula vakalou. Kevaka beka meda saga meda raica rawa na Kalou e vakacava tu, dua beka na iyaloyalo au nanuma ni rawarawa ga meda vakaraica, e via vaka toka oqo. Tekivu mai vaqo, lako, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu, na sara oqo. Baleta ni Kalou sa rui levu, sega ni rawa ni rauti koya e dua na image e rawa ni da droinitaka. Ya wale ga na ivakadewa rawarawa au nanuma ni rawa ni o kila nikua. Eratou lewe tolu ia dua ga na Kalou. Eratou veiwasei tu ena ka kece ga. Na kaukauwa kei na bula vakalou tale ga eratou sega ni rawa ni duidui kina. Tautauvata tu ga. O tiko vata kei na Kalou na Yalo Tabu, se o tiko vata kei Jisu na Kalou na Luvena, se o tiko vata kei koya na Kalou na Tama, e tautauvata tu ga na ka eratou na kaya vei iko kei na ka eratou via saga vei iko mo vinaka kina. Na nodratou veiwekani ko iratou na tu vakalou oqo, eratou bau cakacaka vata tiko. Io, e dina, eratou dau cakacaka vata. Eratou cakacaka vakaivakarau. Dua ya. Na cakacaka vakaivakarau gona e maroroya tu na nodratou dua bau na tu vakalou vakaveiwekani. Eratou cakacaka vakaivakarau, eratou sega ni dui vakau yalodratou, eratou dua vata ka cakacaka vata. Nikua sa levu na ivakavuvuli sa tu, sa kaya tiko, o, Yalo Tabu ga, Jisu ga. E wekaqu, Jisu mada ga e kaya ni na lako mai na Yalo Tabu, ena sega ni mai vosa vakataki koya. O koya na ka kece ga au na e rogoca ena dau tukuna, kei na ka kece ga e baleti au ena tokona. Sega ni dua na ka vou e mai cakava. Vakacava ya? Au kerea mo dikeva vinaka nomu iVola Tabu ni ko vakawilika tiko. Eratou cakacaka vakaivakarau. Order na ka eratou cakava. Na Turaga o Jisu sa mai oti na nona gauna ni tiko e vuravura, lako cake yani, sa vuke mai na Yalo Tabu. Turaga na Yalo Tabu. Okay? Ia eratou veiwekani tu ga o ratou oqo. E vaka e Kalou na Tama o koya e vuna tiko na ka kece ena nodratou cakacaka vata vakaveiwekani. Na Kalou na Luvena o koya e vaka e mediator tiko, se cakacaka ena kedrau maliwa na Kalou na Tama kei na Kalou na Yalo Tabu. Ia na Kalou na Yalo Tabu e dau vakayacora tiko na cakacaka e gadrevi me caka. Koya e vaka e executor. Ka sa plan taki, ka e donu me caka, ka eratou gadreva me caka, vakauasivi ena nona mai vakabulai tale na kawa tamata, se na nona buli, tou a sa raica mai ni ratou a nakita, tou ia, tou bulia na tamata. Okay? Me ucui kedatou ka tovo vata kei kedatou. Na kena kece a eratou a vakaitavi kece kina na lewe tolu vakalou. Okay? Yalo Tabu e cakava tiko na cakacaka oqo. Koya e executor. Na lia tamata gona ni Luve ni Kalou sa ivakavotukana ni cakacaka vata vakaveiwekani ni lewe tolu vakalou. Okay? Nona mai lia tamata ko Jisu na Luvena. Wilika mada na Joni wase 3:16. Iko sa kila vinaka tiko ya, e? Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou. Jisu e vosa tiko vei Nikotimo. E vosa tale tiko ga o Jisu vei iko nikua. Me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Me kakua ni rusa ko ira yadua sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. E vakaraitaki ke na nodratou veiwekani veilomalomani cakacaka vata na lewe tolu vakalou. Kena ibalebale tu ga oqo na Kalou o koya e vakatulewa, eratou lomani ira na kai vuravura kece. Okay? O iko kai vuravura sega? O tiko e vuravura se o sa tu mai lomalagi? O iko lomani ni o tiko oqo e vuravura. Eratou duavata me soli mai vakailoloma na Kalou sara ga na Luvena. Soli mai vakailoloma vei ira na kai vuravura. Na cava qai nona itavi na Kalou na Yalo Tabu? Okay. Raica na Maciu wase 1:18 ena 19. Ia sa vaka oqo na sucu i Jisu Karisito. Sa musu e liu ko Meri na tinana vei Josefa. Ia ni rau sa sega mada ni veiyacovi, sa votu na nona bukete mai vua na Yalo Tabu. Sa votu na nona bukete mai vua na cava? Yalo Tabu. Ia sa yalododonu ko Josefa na watina, a sa sega ni via vakavotuya, sa lomana ga me biuti koya vuni, se me biuta vuni. Lesoni. Kalou na Tama sa tiko mai na itikotiko vakaturaga. Kalou na Luvena sa na mai lia tamata. Na nona mai lia tamata me bukete e dua na gone yalewa, sa vu mai vua na Kalou na Yalo Tabu. Na Kalou na Yalo Tabu sa cakava vei Meri na kunekune, me kunekunetaki rawa kina na Kalou na Luvena, me yaco me Luve ni tamata na Luve ni Kalou. Sa yaco kina me lia tamata na Kalou ko Imanueli. God became one of us in human flesh. Qo na itukutuku vinaka vei iko vata kei au. O Jisu, nona mai lia tamata ya, rogoca, e luvata tani na nona itutu vakalou. E veisautaki koya me mai dua wale ga na cell, dua wale ga na human cell, se dua wale ga na bula somidi lailai. Me mai tekivu me kunekunetaki me vula ciwa ena kato ni gone vua na gone yalewa. Qai tubu cake, vakanuinuitaki nona bula vua na gone yalewa. Me yacova ni sa laki sucu, gauna e sucu kina, Tevoro sara ga waraka me kani koya. Ia na Kalou na ka sa yalataka ena cakava ga. Sega e dua na liga ni tamata se tevoro e rawa ni vakacala se vakaleqa. Tuvatuva ni Kalou. Na itukutuku vinaka oqo vei iko kei au na wekaqu. Sa mai bula, vala kei Setani, mate, ena nona mate ena qaqa, tucake tale lako i lomalagi. Ena nona bula sa lako cake i lomalagi o koya, o koya ko sa bau kila ni o koya tamata tu ga. He will be human in glorified body forever in eternity. Sega kina na dredre mo na kilai koya mai lomalagi, baleta koya e tamata tu vakataki keda. Rogoca, he put aside his divine nature forever just to save you and me. Io lai vadua. Me tawa mudu ko. Sa veisau o Jisu, sa mai tamata tu na Kalou ko Imanueli. Kalou oqo ena tamata tu me tawa mudu ena yago vakaiukuukutaki sa tiko kina mai lomalagi. Tukutuku vinaka oqo vei iko vata kei au. Na yago vata oya ena soli vei iko ni sa lesu mai ko Jisu. Mo kua ni mate rawa tale se vuca rawa tale. Rawa ni o vorata na maliwa lala, sivita na matanisiga o Senikama, vakadua sara yani ki na parataisi ni Kalou. Vakacava? Iko via lako na ilakolako ya? Taura vakabibi na itukutuku ni Kalou. Ena sasaga ni noda vakabulai na tamata, na Kalou na Yalo Tabu e sega ni vakaikuritaka tale na isoro sa soli ko Jisu mai Kalivari. Sa rauta vinaka na isoro nei Jisu me rawa ni bula kina na kawa tamata. Tukutuku vinaka oqo, ko Karisito na dauveisorovaki, mediator, o koya duadua ga ena maliwa ni Kalou kei keda na tamata. Au via sureti iko nikua mo raica vakavinaka na ilakolako lako tiko kina. Ke ko sa qarava tiko na Kalou, ia ko nuitaka tiko e dua na tamata, vakataki au, vakataka e dua tale, e tamata ca tale ga, me kauta na nomu vakatutusa vua na Kalou, na wekaqu lomani, dua ga na dauveisorovaki ena maliwa ni lomalagi kei na Kalou vata kei keda na tamata, o Jisu Karisito na yacana. Iko rawa ni lako vakadodonu yani vua. Sa dola tu mai ko lomalagi. Kua ni ko nuitaka tale e dua na tamata me matataki iko ki lomalagi. Sa vakaduavatataki keda kei na tolu tu vakalou se na vei iratou na le tolu vakalou. Jisu duadua. Rogoca, sa kaya vua ko Jisu, o i au na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata, ena vukuqu ga. Vosa tiko Jisu vei dauvakatitiqa ya o Tomasi. Ni sa kaya tiko Jisu, koya sa na lako. Ia na lesu tale mai. Kaya sara yani o Tomasi, keitou na kila vakaevei na sala, Turaga? Kaya sara o Jisu vei Tomasi, o i au na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Ke ko vinakata mo torovi Tamana, na Kalou na Tama, o Jisu na kena sala. Sega ni dua e torovi Tamaqu wale ga, ena vukuqu ga. Na itukutuku vinaka e yavutaki vua e dua na tamata. Na good news. Na itukutuku vinaka ko eda kalougata kina na tamata, e kena yavu tiko o Jisu Karisito, o koya na Luve ni tamata, na Luve ni Kalou. Ka sega ni yavutaki ena dua ga na ivakarau ni bula se lifestyle. Sega. Na lotu vaKarisito sa i koya na veiwekani kei Karisito, ka sega ni so ga na ikumukumu lawa ni bula. Taro, na cava e vakaraitaka vei keda na kauveilatai baleti iratou na le tolu vakalou? Kena isau oqo. Ena kauveilatai o iratou na le tolu vakalou se na Trinity, e vakatakila kina vakaoti vei keda na bula ni veinanumi tu vei iratou. Sega ni nanumi iratou ga vakataki iratou. Ena kauveilatai sa vakatakilai kina vakaoti vei keda taucoko na tamata na ka e kilai kina vakaoti na Kalou. Ko sa bau kila na ka e baleti iratou na Kalou? Baleti koya na Kalou? Na Kalou e loloma. Ena vuna kaya kina o Joni, ko sa sega ni dau loloma sega ni kila na Kalou. Ko Kalivari e vakavotukanataki tu kina na Kalou loloma. Takete ni loloma ni Kalou na kai vuravura na tamata ca. Kena ikatolu, mai na kauveilatai sa veisureti ena loloma na Kalou vei keda yadua, meda veivinakati kei koya ka rawata na vakacegu dina tale ga mai vua. A nomu tiko na vakacegu nikua? Veisureti tu ko lomalagi ena loloma levu ni Kalou vei iko vata kei au, meda veivinakati kei na Kalou. Kalou sega ni cudruvi iko tiko, koya e lomani iko tiko. Ia e sureti iko tiko mo drau veivinakati. Ka vaqo na otioti ni tikina oqo ena Filipai wase 4 na tikina e 7. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa, ena vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Karisito Jisu. Au wilika tale. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa, ena vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Karisito Jisu. Na wekaqu lomani, iko bau vaqara tu na vakacegu dina? Bau tauvi iko tu na tubu ni dra? Sa musu beka e dua na yavamu ni sa kovile cake? Rogoca, na Kalou e sega ni sa biuti iko. Na Kalou e lomani iko tiko. Na iwali ni noda leqa kece na kai vuravura, ka da na rawata kina na vakacegu dina, ka na vakataudeitaki kina na yaloda me kua ni lomaocaoca tiko ena ka baleta na bula ni valavala ca. Okay? Ka baleta na itotogi ni valavala ca e waraki iko tiko. O Jisu Karisito me tauri me noda iVakabula. Ko Jisu e sureti iko tiko mo drau veivinakati. Na itukutuku o rogoca tiko oqo ena veigauna e itukutuku ga ni nona lomasoli mai ko lomalagi, dolavi koya mai ko lomalagi, me rawa ni da veivinakati yani vata kei koya. Sa vakadinadinataka oti ko lomalagi ni o koya e taleitaki iko. O koya e vinakati iko tale. Rusa tu ko Jisu mai Kalivari me colata tu na rusa e dodonu me a yaco vei iko, me rawa wale ga ni vota vakailoloma vei iko na bula tawamudu kei na ka kece ga ena vuku i Karisito me sa soli tale me nomu. Jisu e sureti iko tiko nikua mo drau veivinakati. Vakacava? Ko sa digitaka li mo drau sa veiwekani, veivinakati tale nikua? Nikua me lako yani Jisu me sa wekamu, me nomu itokani tale duadua. Sa rawa beka ni o cakava ya? Au sureti iko me bobo na matamu me dua na daru masu. Neimami Kalou vinaka, kemuni na Kalou dau loloma dina. O ni vakatakilai kemuni rawa ga mai e qai rawa ni keimami kilai kemuni. O ni sa Kalou veivakurabuitaki. Sega ni vakamacalataka rawa na vakasama ni tamata na nomuni dau loloma kei na nomuni cakava tu na nomuni tuvatuva ka vakavotukanataka ni lomani tu na kai vuravura mai Kalivari. Vinaka vakalevu na nomuni loloma oqo. Au sa masu tale, Turaga, ena vukuna e dua, dua bau e vakarorogo tiko oqo vei kemuni ka solia na lomana vei kemuni. Ni yalovinaka na Kalou, ni sotavi koya me vaka na nomuni vosa ni yalayala. Solia vua na vakacegu, ni solia vua na bula dina kei na inuinui dina na nomuni lesu tale mai. Kei koya me yalodina vei kemuni. Keimami sa masu ena vuku i Jisu na neimami isoro ka iVakabula.